Ḷadik ro raar jāni kōtkōt ko jibwierro, kwōlo ke ijeṇ, ijeṇ rej ba ilo kapen Likinlikro. Ijo kōtkōt ko raar bōk ijeṇ eo, Likinlikro. Eṃōj, erro keidtak jetak jān kapen. Erro lo ṇa iur erro kakeḷọk bao ko. Elōñ roro ṇa aerro kakeḷọk. Ñe kakeḷọk bao ṇa jāiōñ jāirōk jiñ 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 ña jeñ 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 ña kōtkōt eddemej jāiōñ ukkwōj iur. Reḷak ukkwōj ṇa iur im leḷọk. Erro ar keidtak keidtak bwe kijaro e ñan bao ko jibwierro. Aer eddemej. Erro ar keidtak jetak im ḷak. Kwōlo ke ṇa kaṇ me jetak in Tar. Eñin rej ba ṇa jāiōñ kab ṇa jāirōk. Ekwe. Bwe en waḷọk roro in. Roro jān bao ko. Ekwe, jān lo ṇa kaṇ. Ijo erro etal im jāni bao ko jibwierro in lo ṇa kaṇ. Bao ko me erro ar jāni tok jān Likinlikro eo. Rej jor etal im tōtōpepṇae lo ṇa kaṇ. Lo ṇa kaṇ jān Tar. Lo ṇa kaṇ jetak in Tar. Ṇa jāiōñ kab ṇa jāirōk. Bwe ewōr jilu ṇa jān. Ṇa jāiōñ, ṇa jāirōk kab ṇa lepet. Iar kaer jidik kakar jān. Eṃōj, erro etal im ḷak ilo ṇa kaṇ erro kakeḷọk bao ko jibwierro, erro ej lo iur eo. Etal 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 e. Ekeḷọk iur eo ak ḷak pād ruo, ruo aer. Eṃōj, ijo erro kar bōk roro in kakeḷọk bao ṇa jāiōñ jāirōk kōnke erro ej kwaḷọk in ṇa kaṇ. Jiñ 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 ña jeñ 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 ña kōtkōt eddemej jāiōñ ukkwōj iur. Bao ko lo ṇa kaṇ rej jimḷọk ṃan bao ko jibwin kijaro erro jujen naaj keidtak jekeintak bao ko. Bao ko jibwierro. Aer aer. Eddemej, eddemej. Erro keidtak im ia? Erro keidtak jekeintak, etal, etal, etal. Ijo erro jeṃḷọk aerro keid eo Ṃōkar. Ṃōkar. Eñ, āne me kwōj lo ke āne ri tōl in aer. Eñ. Ṃōkar. Ekwe ijo erro jeṃḷọk ie bwe erro ban etal wōt bwe kiin men, men ke to, men ke ki jekā to ñan likḷọk. Eñ. Ijo erro jeṃḷọk ie. Aerro ḷak itaakḷọk Ṃōkar. Erro itaakḷọk ippān juon ekāek, bwe ewōr juon ekāek ijin. Ilo. Elo erro ba, a jibwi men, jibwi men. Kōjeañ ṃōk kōmiro kukure rot. Erro ba, kōmro kwōj kaid kōtkōt. E, ej ṃōṇōṇō ke ṃōṇōṇō ke miro atok, kōmiro atok, miro atok. Miro atok bwe kōj kaid ṃōk bwe bar jet kaṇ jibwi kōtkōt. An nit eo an kijañ eo ekāek eo. E, ṃwilaḷ. Maroñ wōr 10 jimanne joñan ke. Eṃōj, ḷadik ro etal, kōmiro atok. Eṃōj, eṃōj aer likūt, ḷadik eo juon, ṇa itujo, anmiiñ, eṃōj anmooṇ, ḷadik eo juon anmiiñ. Eṃōj aer, e, ioḷap. E, wōt ioḷap. Eṃōj, bōlen ḷe je ie. Kakeḷọk ṃōk. Ḷadik eo juon kakeḷọk, kakeḷọk bao ṇa jāiōñ jāirōk, jiñ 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 ña jeñ jeñ jeñ, kōtkōt eddemej jāiōñ, ukkwōj iur. Ro ukkwōj bao nejin tiṃoṇ eo, bao eo, bao me kein karuo. E, bao ko baj kweeḷe ḷe jāiñ. Eṃōj, ḷadik eo bar kakeḷọk, ṃōttan wōt bar juon nejin tiṃoṇ eo, bar ruo nejin tiṃoṇ eo bao. Ak ḷadik ro bar kajjo bao. Ḷadik eo to bar kakeḷọk bao ṇa jāiōñ jāirōk, jiñ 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 ña jeñ jeñ jeñ, kōtkōt eddemej jāiōñ, ukkwōj iur. Reṃan bao ko nejin tiṃoṇ eo im rej juar rejak bao. E tiṃoṇ eo. Jippeḷḷọk e kijaro ṇa ilo an nit eo. E etal kijaro im jok ilo an nit eo, reḷak iwallōñ. E, eṃwilaḷ men eo. E, ba, jibwi men e, jej eṃṃan wōt amiro naaj mour ṇa jeṇe ke inaaj tāpidikdiki kōmiro. E, ṃōj, e itok in raan e bōktok ni. E ṃōj, an dede bōktok iu. Me kwōn jino bōkḷọk ik, eñḷọk kijeerro ke ej tāpid ro bwe ren matōk ñan an naaj jiok ṇe. E, e itok in raan bar jiok ṇe. Erro kōḷḷāḷọk an bōktok men ko me tōl tōl, erro jino, a, iba ṃōk ke e bōjḷap aṃ eñtaan. Ej job ḷapḷap men kaṇe kwōj kōṃṃani, ak kwōn bōktok ṃōk jar kōṃro baj make tāpḷọk. Ewāween, bōktok ṃōk make dede baj kōṃro make kōṃad ṃuri. Eṃōj tiṃoṇ eo ba ḷōṃaro ilo in ke ij baj. Eñtaan eo ejjab baj ba kilen ṇe. Bōkḷọk bwe erro make tāp. Eṃōj men eo ej wōjake eo. Bōkḷọk ni im men ko ej bwe erro. Ak bōkḷọk ni erro dede baj ilo mejān aded eo. Men in men kōtōktōk. Dibwiji, dibwiji, dibwiji. Dibwiji tok ṇa ilo an aded eo bwe ko. Bwe ren jojo bwe kiin erro ḷōmṇak in kọkọl. Eṃōj ta eḷak bōkḷọk iu. Erro kañ iu ko ṃōḷak, waini ko erro kōṃṃan pinneep. Im kanniō kur. Kanniō kur ka pinneep mejān eo. Door itok ṇa eo kọkọl. Ak erro ej kọkọl. Ekāek otem, bōk tōmak otem, bōkḷọk im men ko, eñin enañin ke job ḷapḷap, iar rej kōṃad ṃuri ḷọk. Etal, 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 eor juon mā ej kain ṇe eñtok ñan ioon nit eo. Jen bar juon ra ej eñtok ñan ioon nit eo. Jen rokar. Eṃōḷa erro otem ñe ej kọkọl eo, enaaj tōpar raan mā ṇe. Eṃōj. Erro otem kajjioñ eo, ilju kōjro ej kōjjalle. Kōjro ej kōjjalle raan in naaj ittoḷọk. Eṃōj. Raan eo juon erro ej ruj jota erro. Ruj im kōjjalle raan. Ebar ṃoot kijañ eo, ekāek eo ṃoot in bar. Kakijen. Kakijen tok, bōktok. Ni im bōb im mā im ta ko iu. Jar ro kōjjaḷ im men eo im pittoḷọk ḷọk ñan ra eo. Im jijet ioon ra eo im reilaḷ. Ḷak reilaḷ, ejejjet eo dān eo ilowaan ad eo. Eḷak tōptōp tok ekāke im reilaḷ. Bwe jeraaṃṃan eo kar ielmāmi ro ilowaan dān ṇe. Kijañ ro ba kōṃro kar tubar. E tiṃoṇ eo tubar. E tubar aer ro jān lik. E tubar e du ka piji piji e waḷọk an rur. E tiṃoṇ eo kar naan. E bar wanlōñ tōpḷọk bar reilaḷ ḷọk ej bar lo erro ilowaan men eo. Taḷ ṃa etke kijañ ro iṃōk in tubar a etke erro ij jab baj jibwe erro. A jeraaṃṃan kar baj ielmāmi ro ñan ilowaan ad ṇe. Kwōn tubar e, e kijañ bar tubar e, tubar e rej bar roje. E turañ e du ka piji piji e waḷọk an rur. E bar waḷọk tiṃoṇ, enaaj jar bar ak ij jab jibwe kōmiro. E kōn ke ejja ijejjet kilen aṃ. A jeraaṃṃan kar iwāween, iwāween. A erro tōtōñlōñ ḷọk ilo ra eo. Ej lo ta nañ erro ilo dān eo. Eḷak jān ri reilōñ ḷọk erro tōtōñlōñ e ba. Ko jab ij ba jo kōmiro ej pād iien kar ielmāmi ro lōñ wōj. E ba kōmro kar tallōñ ilo dāpin men. E ater tallōñ. Tallōñ dāpin men eo lōñ ḷọk. E tallōñ, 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 e ater jibwe erro, erro ḷọk. Lutōk e juon kurin pinnep. Mirij, rij, rij, e tallōñ me laḷ, e jar ubōn ekāke eo. A jeraaṃṃan kar ielmāmi ro tallōñ kein ke e jar ubō in a tallōñ ekāke ear ba ālikin. E tallōñ ekāke ālikin. E naaj tōpar erro, erro bar lutōk e juon bōk kain pinnep. Mirij, rij, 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 e tallōñ itaak laḷ. E jar ḷōmjako ālikin. E ba ñe eḷap wōt amiro kọkkure eō. Naaj ielmān aō pād ippāmiro ke ña ikōṇaan aō ej ñan jeṇe amiro ej pād ie. Kar ielmān e ba tallōñ in katim. Etōn e mata aolep jikin im kurar ippān ekāke eo ke jokḷọk bwe ej jibadek kijañ ro. Erro jeḷā ke kein e, eṃōjṇọ erro. Tōl laḷ. Tōl laḷ im kein erro jati ṃan kijañ eo. Ekāke eo. Ekālọk kijañ eo erin. E ba ña ij jinoe. Ba bwe ippān kijañ eo ire, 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 reilikḷọk, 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 ko wa ire, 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 ire. Kajjien ad eo itiptak e kur. E etal kijañ, a jeraaṃṃan eḷap wōt amiro kọkkure. Kein nejān ke kein e ṃōttan ke ibwilaure. E waḷọk lōñtak wōt ekālọk ḷadik eo. Erūtto. Erro. Ire, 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 likḷọk, ire, likḷọk, ire, ire, aḷọk, ire, aḷọk, kajjien ad eo in tiptake ruk. Etal tiṃoṇ eo im matan im maroñ. Ke ej ṃōj tiṃoṇ eo erro bar kure tok jekei niñak. Etal, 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 etal im ḷak. Ānen rej ba Wōnmak. Wōnmak ānen, ānen, men eo bwebwenato in ṃwinamwin. Ri ṃwijot aṃ ba Kitañtañ. Ekwe, enañin lañ, eotake, ejaurur im kab kitak im ḷōḷḷap ṇo iaad. Im ḷaṃōjin ke apañ ñan eñood. Enañin bwe ij pād ie ke, eban wōr e, koṃwin lōḷḷap. Koṃ ṃōk in kappok ṃool ia, koṃwin lōḷḷap. Koṃ ṃōk in eñood ia, eṃōj ekilōk turin ānen. Erro etal ñan e. Erro ḷak etal, erro lo Lōḷḷap eo. Im ledik eo nejin. Jitōk in Wōnmak bwe ijo men eo ej pād ie, ej tu rōtele. Ṃweo eo rōtele me ṃan kumi kain. Joba Mir. Ijo jikin men eo ṃwinamwin eo. Eṃōj errata im pukot kilen aerro ṃan ṃwinamwin eo. Taḷ eo ṃōk naaj iuwe win arro kōṃadṃōd eṃṃan. Kijañ eo ri tōba, kwōj jab lo, ikōṇaan jabdewōt. Ippān ri ratak rej ba jabdewōt, ippān ri radik rej ba ṃōjañir. Erro etal im bōktok ruo men kain eo, jabdewōt kain. Bōk dik eo, jab jabdewōt kain, ej tok dik eo dik. Ekwe, ri ratak. Bōk dik eo im etal im kakar lo iaḷ eo. Kakar lowaan iaḷ eo rikeañ ḷọk. Aṃ jaerro, aljekḷọk dekā ṇae. Tōrerein iaḷ eo bwe ṃōn aerro ajjikar ia men eo ej tok lowaan iaḷ eo, tok aerro kar e, kipin ḷọk. E, Lōḷḷap eo ba ñan ḷadik ro im kab ledik eo nejin ba, kōmijel in jibwe tuwōj ñan jeneretō eo bwe ñe men ṇe ilo kōmijel eṃōj. Kōmijel in kure wōt jekei. Ḷadik ro rej jab ro. Ear ba kōjro jab ṃan men eo. Kōl eo raar kōṃṃane ñan eo, kar ḷōḷḷap, ri jabdewōt kain ilowaan iaḷ eo. Etal im kaktōktōk men eo. Kar e. Ke ej mejur. Kar e, kar e, kar e, kar e, kar e, ej iruj men eo im tōptōp ri ña ro. Kurōk. Kurōk ippān iaḷ eo rikeañ ḷọk. Ṃōj men eo eḷak wōr rikeañ im ḷak lōḷḷap. Ebar. Eḷak bar. Ṃōj eddaan. Ṃōṇōṇō ke ṃōṇōṇō ke ej wa tok ṃōj eddaan. Kwōjeḷā ke ri jabdewōt kain eo. Unin an kain eo e. Elōḷḷap. Jekei ñiñiñ im etal im eddaan. Eḷak lōḷḷap jejjino eddaan kain eo. Ṃōj eddaan. Eṃōj unin an. Kain. Ṃōṇōṇō ñan kain eo, kōtañtañ ke kain eo. Erro ej kajjikar ia ke, ri jabdewōt kain ko rej, ri bōjrak ke, ekar etal, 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 imijmij kiiō. Erro ba ñan Lōḷḷap eo im ba, kōmiro lale iaan ṇe im joñan ia erro bar rọọl im kapen. Kapen. Jiljilimjuon, jiljilimjuon. Eñin ej bōk kijeek. Kijeek ṇe tūrū. Wōn? Kijeek ṇe. Ij tōmak ke koṃeañ naaj bōk kijeek, ekkar ñan ri bwebwenato, eñin ej jeṃḷọkin bwebwenato eo an, tōmak, kōjatdikdik bwe ro,